Joto pal rao aini channel no subscribe khe so di, subscribe khe pai aini si khe bell icon se di, bell icon se aini si khe bini khe skang aini video mai so nai, bini khe skang aini video nai mai nai. Kaham joto no, aini mung khe Birendra Reang, bo khe aini nine number video ong nai, motivational story. Ska, bo khe aini kaigokma, Kaubru kaigokma no. Bo kaigokma khe ang sakhnari tini khe aokchaiha ni kau. Aokchaiha ni kau ang kaigokma ang sakhnari nai. Bo aokchaiha khe kma khe phi bung, bung khe poing so thanngja mi ska. Bung khe bazar ni poing pai ye sosa phaija mi. Ma tha na, bung poing so phaisa phu khe kma na lama wo brouh ma le mai saphi. Hai, achaukchai le bron phai mi hing so ja phu ska. O, bazar ni phai mi hing sakhnara phu. Sapai pore khe sisa aokchaiha lai dri, mane abo aokchaiha sisa yakar yakar tham si lai tham khe mai saphi hala bo brouhha. Hai, achaukchai le kma bron ni soi so phai hala hing phu ska. Ja aokchaiha le poing se pai sosa phai ou. Arphuh bung no khe u saohka tini di mangkau tini khe sung rao na khe ska. Hai, achaukchai le bron ni soi so phai hala hing so mi. Aokchaiha pho khe krok song tha phu ska de. Krok song pai pore khe bung kma na uchih bini abo poing no ting nai nai aphu. Ting nai ni khe poing poing. Thui ro hing sa ye uchih laiphi tha phu. Abo pore khe uchih koduga thanngphi aini si khe te keha brouh bai malai thanng kha phu. Abrouh pho kma hing saphi hala. Abrouh pho saphi phu, hai, achaukchai bron phai mi, bazar phai mi, kma tui phai mi, poing tui phai mi. Abo khe sapai phu uchih abo brouh pho sung na kha. Hai, achaukchai nung tuimo, nung so tuimo ba poing ya le, soi slei sa thanng kha pha rao pho. Hing khe abo aokchaiha uchih tre ba nai thanng kha phu, tuikhlai ya nai ja phu koi, mamo khe soi soi mai saphi mi ba ska. Wai ya, wai noi ya. Wai ya thohphi ya, wai noi chih saphi khe ba ska. Abo bai kma bung tre ba bera khlai nai ni aphu bini poing no. Are khe ting ye, poing poing. Dur hing sa thanng na kha phu uchih. Koduga thanngphi khe tre keha brouh bai malai thanng kha. Aro pho kmang phi hala, aro pho sima bo de. Kmang phi hala. Aro kmang phi hala uchih, bung pho aro pho sungphi mi. Pai ha, achaukchai no ba soi se sophai mi le. Aphuh khe je pho kau sai man se lainang si ou. Tre le bsa brouh mal bo keha pho kau sai na, pah brouh sa abo dei khe sa rao pho, arphuh bung khe keha kau pho khna nai ya. Wai bai no gre soi ha. Ska. To bo kaigokma ni ortho khe kma phi, chung jekunu kaigokma khna pho chung ortho se si ya nang ou. Bo kaigokma ni ortho khe kma phi, bo kaigokma khe tau samo, chung jekunu samung, mane samung kaham pho hamya pho chung jekunu samung tang si khe kma phi, brouh le saohka teri se bang ou. Chung bo dei khe saohka teri mani kau khna si khe chung muha samung pho tang nai mai ya. Abo mi kma, samung kaham no tang, tang khe mung hamya se mai nai. Mung hamya mai pai yakgu wo jese mi nung kakhouh thanng nai, aphuh se mung kaham le hing ou. Chung rom di ro prithibi wo jara kakhouh thanng nai, rom di chini tabo Mahatma Gandhi. Bung purbi phuh le, bung no le brouh somi se rel ni kakhlai yag wo, rel ni ruhkhlai yag wo, bo dei khe se chung, bo dei khe se bung no le khe ou. Tini arphuh bung kmang tha la, tini le bung no, bung na, tini le all over prithibi wo kma, bung kroi le chole ya tong se, bini khrouh kroi khe. He, abo dei khe bung pho nai ri ska. Poila poila le bung samung kaham tang tong, arphuh bini saohka tenai bang ou. Kintu arphuh chung bo saohka temo no naisuh tong khe chini imang le kuno din chung fulfill khe mai ya ong nai. Abo bai kma chini imang fulfill khe nai si khe kma chung bodeima problems no ta nai di. Bodei khe saohka tenai, bodei khe nung no skli nai, bodei khe nung no chaya sa nai, bodei khe hamya sa nai. Bodei kma brouh le gbangma se kintu arphuh nung ang no nangkhruh naima jat le brouh le kroi. Abo mi nung ni ba nangkhruh naima jat, nangkhruh naima jat brouh no chung pal mai ya pho chung bo nangkhruh, mane nung no naiskli ye saohka te sarma jat le brouh gbangma lama wo tong. Abo brang kau khna ye chung jori se yapri se na hai si khe chung, o aokchaiha poing no wo souh ri mai nam di khe, chung pho chini imang wo thanng chung mai nai. Khe chung bo aokchaiha pho bung jori se brang kau khna ye poing no bera khuinang khe na, bini poing bung mai nang yang khamo. Same abo ni chung pho jekunu samung chung kaham tang pho na, bini saohka te khe abo bini saohka te mano khna ye jori se chini samung no yak bera thanng si khe na, chung je kma chung ye samung tang, chung kma uaingsouh ye tang. Abo chung mai chumo, chung mai chumo, chung souh chumo, abo zaga chung souhma yang nai. Abo bai kma khe nai, bo kaigokma no bkha wo laruh sari, bini saohka tenai gbangma nong nai. Arphuh brang kau no ta na khna di, brang kau no khna ni si khe chini imang se puro nung yang nai. Abo bai kma, je nung uaingsouhmo kaham khe saohtai khe di, tre snung ye samung tari, kma mi khe nung snung ruh asuh no nini samung charuh, snung ruh asuh no samung charuh nai mi, snungmo kroi se hing khe krungha, krungha pho chung success le mai ya. Abo bai ye, ang tini boro no aini kaigokma pai ha, aini channel no subscribe khe sa di, tre video kaham kaham, tre kaigokma kaham kaham nang khna sa nai, hing khe tre nang motivational tre stories tre khna nai, jodi sa aini channel no subscribe khe si khe, hing khe plus bini khe skang pho nang khna mai nai. To bari khaksa sal kaham joto, thank you.